Ямар гоё үдэр юм! Үбгөө, таанад юу хэжэ байнабта? Аа, аша хүбүүмни, унтажа садаба гүш? Айлшадай буухада агта моридыень уяжа байха алтан сэргэ бодхообоб. Мориной жолоо дүнгэн уядаг сэргэ гээшэмнай монгол туургата арад зоной һүр һүлдэнь бололсодог. Тиимэһээ эртэ урда сагһаа нааша элинсэг хулинсагнай һэеы гэрээ бодхооһонгоо удаа заатагүй сэргэ бодхоодог гээшэ. Нохойгүй малшан дүлии гэдэг, мүн лэ мори уяха сэргэгүй айл хотон дүлии балай гүүлэдэг юм. Зай, аша хүбүүмни, түргэн ошоод, шулуунуудые суглуулаад ерэ. Сэргынгээ хэлтыжэ унахагүйн тула һайса бүхэлхэ, шэглэхэ хэрэгтэй. Мүнөө сагта хүн мори унаад ябадаггүй бэшэ аал? Айлай газаа алишье сагта айлшадай буухада агта моридыень дүнгэжэ абаха алтан сэргэ байхал ёһотой юм даа. Саг хубилшоо, морин эрдэниин саг дүүрэшоо гэжэ огто һанажа болохогүй. Алтан сэргэ гээшэ айл хотондо амар заяа, зол жаргал асардаг юм. Үглөө бүхэндэ орон нютагаймнай уула хадын эзэдүүд улад зоноо эрьежэ, алтан сэргэдэмнай ойро зуура тогтоод гээд ошодог юм. Гансал тэдэниие бидэ хаража шададаггүйбди. Эртэ үглөөнһөө таанад юу хэнэбта? Хүгшэн абамнай сэргэ бодхоогоо. Арюуна бидэ хоёр юундэ айлай газаа сэргэ байдаг юм бэ гэжэ мэдэхэ болообди. Морин эрдэни тухай манай буряад арад зон олон таабари, оньһон үгэнүүдые зохёоһон. Бидэ мэдэхэбди. Эжы, аба, таабари таалсая? Таалсая, таалсая. Тэнгэриин басагад түмэр мохи жажалаа. Юум бэ, таана гүт? Үгы. Хазаартай морин. Мүнөө ябаа һаа, тохо орохо һэм, гурбан шүдхэр һаатуулаа. Ехэ һонин таабари. Таана гүт? Үгы гү? Үгы. Шүдэртэй морин. Харгы руу хара аяганууд мухариба. Мориной туруун. Тэнгэридэ түмэр гэшхүүрээр гарааб. Морин тухай. Аа, мори унаха. Зүб. Бидэ хэшээлдээ таалсаабди, хүндэшэг байгаа, олонхимнай таажа шадаагүй, би тиигээд сээжэлдээб. Бэрхэл байнат даа, оньһон үгэ оншотой гэдэг юм. Хурдан хүлэг тухай оньһон үгэнүүдые хэн мэдэхэб? «А» үзэг эрдэмэй дээжэ, аяга сай эдеэнэй дээжэ, агта морин малай дээжэ гэжэ оньһон үгэ би мэдэхэб. Аба хүн хойморто, агта морин сэргэдэ гэдэг. Һайн мориндо эзэд олон, һайн хүндэ нүхэд олон. Ажалша хүнэй гэртэ хажуур һайхан, адуушан хүнэй гэртэ ташуур һайхан. Үглөөнэй наран шэнги толоржо, үбгэд ахатанай һургаал мэдэжэ ябагты, амтатайхан ашанарни.